حلیٖمے، حلیٖمہ، تُلے چایہِ کپ اکھ تار تتہِ یوٗرۍ۔ تھوٚکُس آز۔ اَدٕ اکرم، چیٚو چاے، مۄکلٲو نا یہِ وٲر کھٔنِتھ؟ اہن، مۄکلووُم ہے، تھوٚکُس ہے آز۔ اَتھ اوس یہِ کَچھ آمُت واریاہ۔ کَچھ آسان آمُت؟ دپانے اوسُس، أمِس شاہیٖن لالَس خٲطرٕ وُچھِ ہا گرٕ ہنا۔ اچھا۔ آ۔ بہٕ تہِ اوسُس نا یی سونٛچان، تَنہٕ پٮ۪ٹھ اوسُم ہارٹَس دود، بہٕ اوسُس وَنان یی، أمۍ سُنٛد یہِ پرٛیشَر اوس مےٚ تہِ کھَسان۔ اَدٕ کیٛاہ، اوترَے وَنیٚم ستارَس، دوٚپمَس، أمِس کورِ خٲطرٕ وُچھتَم رُت گرا۔ دوٚپُن، ہے، پَنٕنۍ کِنۍ چھُس کران کوٗشِش۔ خۄداے میون کَرٮ۪س بَجا۔ اَدٕ دۄہَے چھُس آسان منٛگان خۄدایَس، یہِ شاہیٖن لال میٛٲنۍ کٔرۍزٮ۪ن بَجا، تِکیٛازِ یہِ چھَم صبرٕ واجِنۍ کوٗر۔ تیٚلہِ کَروس آلو شاہیٖنَس، ہیٚمَس مشورٕ ییٚتی۔ اَہَن، مےٚ تہِ چھِ تی باسان جان۔ تَلے یہِ شاہیٖنَس۔ چےٚ ژٕ چاے۔ اَدٕ ژٕ کر شاہیٖن لالَس حوالہٕ۔ شاہیٖن گوٚبری، وَنہِ ممی، تَلے یوٗرۍ تَر، یہِ چھِ یہِ ٹوٹھ ژھانٛڈان۔ وَلے، وَلے۔ گوٚبری، بیٚیہِ ٹھیٖک چھا سا؟ ٹھیٖک چھُ، اَصٕل پٲٹھۍ۔ اَصٕل پٲٹھۍ ٲسکھا؟ اَصٕل پٲٹھۍ۔ ٹھیٖک پٲٹھۍ ہے؟ مۄکلٲو ژٕ یہِ کٲم؟ اَہَن، آز ہے تھوٚکُس، ژھیوٚنُس آز۔ بیٚیہِ چھُکھٕ ٹھیٖک؟ اَہَن، ٹھیٖک ہے۔ شاہیٖن گوٚبری، ٹوٹھ چھِ وَنان، ژےٚ کَرٕوَے بہٕ خانٛدر۔ دَپان چھِ، ژےٚ ما چھی کینٛہہ پانَس؟ اَہنہِ گوٚبری، آز ہے روٗد نہٕ بروسَے۔ بہٕ حظ چھُس دَپان، پننہِ زندگٲنی منٛز والہٕ ہَتھ نَکھٕ، تِکیٛازِ أسۍ تہِ حظ چھِ وۄنۍ بُجرَس کُن۔ اَسہِ تہِ آو وۄنۍ بُجر۔ پننہِ زندگٲنی منٛز والو ہَتھ ژٕ أسۍ نَکھٕ۔ ٹاٹھا، سٲلِم کینٛہہ چھُ تۄہے تامَتھ، یہِ تۄہہِ خۄش گژھِوٕ کَرُن، تی کٔرۍتو۔ بہٕ درٛایَس تۄہہِ پٮ۪ٹھ۔ میٛٲنۍ گوٚبری، یِہوٚے اُمید ٲسٕم ژےٚ پٮ۪ٹھ۔ مےٚ ٲس پَے، ژٕ پھِرَکھ نہٕ میون۔ خۄداے میون کٔرۍ نَے یہِ بَجا۔ ابد الآباد کٔرۍ نَے۔ یہِ تۄہہِ خۄش گژھِوٕ کَرُن، تی کٔرِو۔ اَدَے میٛٲنۍ گوٚبُر، اَدَے شاہیٖن لوٚگسَے گوٚبری ناوَس۔ نیر اَتہِ ژٕ اَنٛدر، نیر ہا ژٕ اَنٛدر۔ اَکرَما۔ ییٚلہِ یِمَے وَنہِ۔ تیٚلہِ وَن أمِس محمدِس، دَپُس، کانٛہہ یہِ وُچھُن۔ اَنہِ، ژےٚ چھُے پَنٕنۍ پٲٹھۍ أمِس محمدِس تہِ ووٚنمُت۔ گۄڈَے وَنہٕ ہا بہٕ أمۍ سٕے ستار کاکسٕے۔ ژٕ وَنُس، دَپُس، یہِ اَصٕل پَہَن گَرٕ وُچھُن، اَصٕل پَہَن ییٚتہِ یہِ بَجا گژھِ ہے یہِ سٲنۍ۔ پَنٕنۍ کِنۍ چھِ کَران کوٗشِش۔ کُنہِ أچھ گاش چھِ اَسہِ یہِ کوٗر۔ اَدٕ کیٛاہ، پٮ۪ٹھٕ چھِ دیٖن تہٕ دُنیا یِہوٚے کوٗر اَسہِ۔ تَمے موٗجوٗب چھَسَے وَنان، أمِس وُچھُن اَصٕل پَہَن گَرٕ اَکھ۔ اَہَنہِ، اَدٕ کیٛاہ؟ اچھا، تُل، بہٕ چھَسَے آوٕر أنٛدرٕ کِچنَس منٛز تہٕ بیٚیہِ چھُے بَتہٕ رَنُن۔ اَدَے، اَدَے، پَتہٕ ما یی پوٚژھ تہٕ سِنۍ پاو اَکھ أنۍزِ۔ اچھا، ٹھیٖک، سُہ أنۍزِ پانَے ژٕ، بہٕ چھَسَے نا آوٕر۔ تُل بہٕ اَدٕ کہِ بام پانَے۔ اچھا، ٹھیٖک چھُ۔ اَدٕ۔ حِساب تہِ مۄکلو مےٚ لیٖکھِتھ۔ یاور صٲبَس تہِ چھُنہٕ کانٛہہ خیالہ پننہِ پانُک۔ پَنُن اوسُس بہٕ سہلٕے۔ مےٚ کُنتھٕے ترٛاوِ ہے نظر۔ پانَس چھُم ڈاکھ چھُم گژھان کُنُے زوٚنُے کٲم کٔرۍ کٔرۍ۔ یہِ روٗدُم سَکھ بِزنِسَس سۭتۍ مَس۔ وَلہٕ ٲخٕر تہِ چھُس بہٕ خۄجہٕ، وۄنۍ چھُم أمِس خانٛدر کَرُن ضروٗری۔ پَتہٕ چھِم یِم گۄناہ تہِ نَتہٕ ہیٚنۍ۔ اس لیے کَرٕ بہٕ أمِس ستارَس فون۔ سمکھیٚیَم اوترٕ، دِتُن نمبر۔